Ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve co ha hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ liˇ yonˍ hk'aˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ liˇ yonˍ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e peu daꞈ kuiˬ cawˬ le. Suh hk'awꞈ nawˉ, a ma hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e peu daꞈ kuiˬ cawˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chaw maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, hpehꞈ tuˬ sha tuˬ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, awˬ ha chi teˇ ma awˬ leh hk'a gaˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le สวัสดีครับ, teˇ g'aˇ le le hk'aw G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ maˇ nyi sheˍ htaˇ, ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ ve video teˇ ma htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh nyi shaˍ le. หลายคนตายก่อน โดยที่ไม่เคยได้เตรียมตัวตายเลย สักครั้งหนึ่งก่อนเราตาย คงไม่เสียดาย ถ้าได้รู้เรื่องจริงของชีวิตหลังความตาย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบด้วยญาณอย่างรู้ว่า ตายแล้วชีวิตเราจะต้องเจอกับอะไรต่อไป เมื่อโยมพี่ตายแล้ว ดวงจิตหรือกายละเอียดของโยมพี่จะหลุดออกจากร่าง กายละเอียดนี้จะวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์ไม่เกิน 7 วัน คือตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ โยมพี่คุ้นเคยที่ไหน กายละเอียดของโยมพี่ก็จะไปสู่สถานที่นั้น ซึ่งในช่วง 2-3 วันแรก หลังจากตายไปแล้ว คนส่วนใหญ่จะยังไม่รู้ตัวว่า ตัวเองได้ตายแล้ว วันนั้นเนี่ยนะครับเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์วันที่ 15 ธันวาคม แล้วก็รอเพื่อน ไม่มีใครสังเกตว่า ไม่มีใครสังเกตอะไรนะท่านผู้ชมฮะ ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันไปใช่ไหมคะ ครับ อุ้ย แล้วพอมารู้อีกทีนึงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ เพื่อนคนที่รออยู่เนี่ยชื่อรณกร ใจเพชร อายุ 27 ปี ก่อนที่จะมาเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถปิกอัพ เสียชีวิต แล้วพวกเขาปรากฏว่าไอ้วิดีโอที่ถ่ายเอาไว้พอเอามาดูเนี่ย โอ้ย มันเป็นภาพเหมือนกับเพื่อนคนนั้น ซึ่งมารู้ในภายหลังว่าเสียชีวิตไปแล้ว มีใบหน้าที่เย้ายืนยันว่าตอนนั้นไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็เหมือนมีเลือดอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ตอนก่อนตาย โยมพี่ใส่ชุดไหน กายละเอียดของโยมพี่ก็จะใส่ชุดนั้น และโยมพี่ยังสามารถจับต้องกายละเอียดของตัวเองได้ จะต่างกันกับตอนที่โยมพี่มีชีวิตอยู่ตรงที่ โยมพี่พูดคุยกับคนอื่นได้ แต่ไม่มีใครได้ยิน คนที่ตายไปแล้วส่วนใหญ่ จะรู้ตัวว่าตายแล้ว ก็ตอนที่ติดตามญาติไปงานศพของตัวเอง แต่หลวงพี่ก็พอมีวิธีจากท่านผู้รู้ เอามาฝากโยมพี่ทุกท่าน ไว้เช็คว่าตัวเราตายหรือยัง หนึ่ง เมื่อตัวเราถูกแสงสว่าง เรายังมีเงาไหม สอง โยมพี่ลองไปส่องกระจกดูซิว่าเห็นหน้าตัวเองไหม สาม ลองเดินชนกำแพงหรือประตูบ้านดู ว่าโยมพี่ทะลุผ่านไปเลยไหม ถ้าโยมพี่ทำสามอย่างนี้แล้วพบว่า ตัวเราไม่มีเงา เดินทะลุกำแพงหรือประตูบ้านได้ ให้มั่นใจได้เลยว่าโยมพี่ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเมื่อโยมพี่รู้ตัวแล้วว่าเราตายแล้ว จะต้องทำยังไงต่อ หนึ่ง โยมพี่ไม่ควรเสียใจทุกข์ใจกับความตาย เพราะถ้าโยมพี่มัวแต่ร้องไห้เสียใจกับความตาย ย่อมทำให้ใจของโยมพี่เศร้าหมอง และเมื่อใจเศร้าหมองมากๆ ย่อมมีทุคติเป็นที่ไป สอง ให้โยมพี่นึกถึงบุญที่เคยทำไว้ตอนยังมีชีวิต นึกจนกายละเอียดของเราสว่างขึ้น ให้นึกถึงบุญไปเรื่อยๆ สาม โยมพี่ควรออกจากบ้าน หรือสถานที่ที่จะทำให้โยมพี่คิดถึงครอบครัว เพราะถ้าอยู่ต่อไปก็จะมีแต่เสียใจ ทำใจไม่ได้ที่ต้องจากทุกคนไป แล้วโยมพี่ต้องไปที่ไหน ถึงจะทำให้โยมพี่นึกถึงบุญได้ดีที่สุด นอกจากไม่ต้องมาหาหลวงพี่แล้ว ก็ให้โยมพี่ไปที่วัด โบสถ์ พระเจดีย์ที่คุ้นเคยที่สุด ให้ไปอยู่กับพระประธาน อยู่กับพระเจดีย์ นั่งสมาธินึกถึงบุญ เพราะถ้าครบ 7 วัน หรือไม่เกิน 7 วัน ถ้าโยมพี่ยังนึกถึงบุญไม่ได้ ยังทำใจให้ใสไม่ได้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาพาตัวโยมพี่ไปสู่ยมโลก เพื่อทำการตัดสินผลบุญและผลบาปที่โยมพี่ทำไว้ตอนยังมีชีวิต เมื่อเจ้าหน้าที่พาโยมพี่ไปสู่ยมโลก ณ สถานที่นั้น ณ ภพนั้น ตัวโยมพี่จะไม่มีเสื้อผ้าใส่แม้สักชิ้น ที่ยมโลกนอกจากความร้อนแล้ว ยังเต็มไปด้วยกายละเอียดของมนุษย์คนอื่นๆ เบียดเสียดกัน คลุ้งไปด้วยกลิ่นเหม็นของอุจจาระปัสสาวะ อาเจียน ของเหล่ากายละเอียดผู้หวาดกลัว ใช้เวลาประมาณ 50 วันในโลกมนุษย์ โยมพี่ก็จะไปถึงหน้าโรงพิพากษา พญายมราชก็จะบอกให้โยมพี่นึกถึงบุญ ถามโยมพี่ว่า ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เคยทำบุญอะไรไว้บ้าง แต่ถ้าโยมพี่ยังนึกถึงบุญไม่ออก ภาพบุญและภาพบาปที่ถูกบันทึกไว้ในดวงจิตของโยมพี่ สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะมาปรากฏให้เห็นที่หน้าแผ่นหินหน้าโรงพิพากษา ถ้าเป็นภาพบุญจะทำให้จิตของโยมพี่ผ่องใส ถ้าเป็นภาพบาป จะทำให้จิตของโยมพี่เศร้าหมอง ถ้าภาพบุญชนะ คือใจโยมพี่ผ่องใส ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาพาโยมพี่ไปสู่สุคติภูมิ แต่ถ้าภาพบาปชนะ ซึ่งคนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ K'o, ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Suh hk'awꞈ nawˉ, le, yawˇ ve co ha hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo k'ai ve awˬ lawn ve dehꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi peuˬ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Suh peuˬ ve yoˬ law k'o, ce le ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo a tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Suh peuˬ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve co ha chi awˬ suhˍ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yawˇ suh oˬ kaꞈ yawˇ suh oˬ tehꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn sha taˇ le, hk'aˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn g'a mawˬ ve le. K'o, yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ chi awˬ suhˍ nyi gaˬ leh yawˇ te taˍ ve bon htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ g'a ve yoˬ law k'o, ce le, yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon le, suhˉ jehˬ kuiˬ lo yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ ce. Suhˉ jehˬ kuiˬ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ leh, yawˇ htaꞈ le, daꞈ ve te jaw ve, daꞈ ve te taˍ ve awˬ lawn, maˇ daꞈ ve te taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve le. Daꞈ ve te ve leh maˇ daꞈ ve te ve tehꞈ a nyi leh, daꞈ ve te ve maˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ hui ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve k'oˆ ve le. Daꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve, maˇ daꞈ ve te ve maˇ ve yoˬ law k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, tzuhˬ dawˬ ve, kaˇ toˆ ve le, maˇ daꞈ maˇ na ve te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve te ve, a shu yawˇ ve nyi ma suh a lawˬ hk'aˇ suh te ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, moˬ naˆ hoꞈ naˍ baꞈ shehˆ teˇ caˬ lo yuˬ keu piˇ leh ciˍ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn tcuh ngaˬ hui g'a nyi taˍ peuˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ maˬ k'awꞈ nyi gaˇ sheˍ ve yoˬ. Tcuh le, yawˇ hui maˍ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ nyi leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh aˬ ma peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. คนเจ้าชู้ คนนอกใจ คนหลายใจ ตายแล้วจะไปที่ไหน หนึ่ง มีนรกเป็นที่ไปแน่นอน ต้องไปเกิดในมหานรกขุมที่สาม รับทุกข์ทรมานอยู่อีกยาวนานหลายล้านล้านปี สอง เมื่อพ้นจากมหานรกแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตอสุรกาย อีกยาวนาน สาม หลังจากนั้นต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เช่นไปเกิดเป็นหนอนในส้วมที่ชอบกินของสกปรก ไปเกิดเป็นสุนัขที่ชอบสำส่อน ไปเกิดเป็นลิงที่ชอบหลอกลวงเป็นต้น สี่ เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้องมาเกิดเป็นคนตกต่ำ อาภัพ โดนดูถูกดูแคลนจากคนรอบข้าง ถูกหลอกถูกทิ้ง ต้องพบเจอกับคนเจ้าชู้อยู่บ่อยๆ ครอบครัวแตกแยก ไม่มีความสุข ดังนั้นความสุขของคนเจ้าชู้เป็นของชั่วคราว แต่ต้องปวดร้าวไปอีกยาวนาน เจริญพร K'o, ngaˬ hui g'a mawˬ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ k'o hk'e, yawˇ hui moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ leh, moˬ naˆ hoꞈ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ laˬ awˬ laˬ hk'awꞈ le, ciˍ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. To nuˇ to shaˆ hk'e te paw la ve hpuiˇ maˇ kaꞈ vaꞈ g'aˆ hk'e ve le, awˬ hk'e te paw, chaw maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ le, chaw maˇ daꞈ ve te a ve teˇ k'o, awˬ suhˉ teˇ co e k'awꞈ paw la k'o le, hawehˆ teˇ g'uiˬ hpehꞈ la ve le, hpuiˇ vaꞈ le, mawꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ le, chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, naˍ baꞈ awˇ ma teˇ maˬ yoˬ law k'o, chaw yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ kaꞈ, le shu chiˇ baˬ ve chaw, shu shawˍ baˬ ve chaw, le haˍ ve g'awˇ ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw, le lawˬ caˇ lawˬ lehˬ pa hk'e ve teˇ g'uiˬ le, hpehꞈ puiˉ ve awˬ lawn le, hk'awꞈ nawˉ teˇ co e k'awꞈ paw la k'o, oˇ hk'e hpehꞈ la-oˬ le, maˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ chaw. K'awꞈ yawˇ hui ve maˍ liˇ maˍ hk'aˇ teˇ g'uiˬ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui maˍ liˇ maˍ hk'aˇ teˇ g'uiˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui aˬ ma peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ tcuhˉ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawˇ kiˇ yaˇ teˇ g'uiˬ ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui cawˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. A shu yawˇ te k'o, yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve venˇbaˆ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve venˇbaˆ ngaˬ, le, ngaˬ yaˇ paˍ maˇ hkanˍ le, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi maˇ hkanˍ, ngaˬ pa ngaˬ e maˇ hkanˍ. Ngaˬ hui te k'o, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. Yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ, le, maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a, maˇ yuˬ poˬ laˇ g'a le. G'uiˬsha, yawˇ hui ve G'uiˬsha kaꞈ te ve hk'e le, yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ le. K'o hteˇ jaˇ k'oˆ ve law k'o, lawˇ kiˍ yaˇ hui ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ ta ngaˬ hui ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ ngaˬ hui te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ ta, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ ta yawˇ hkanˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn kiˬ yaˇ hui ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te k'o yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui htaꞈ maˇ gaˬ. Chaw maˇ daꞈ ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, pehˬ ve tzuhˇ ve chaw, le a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh te ve chaw maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, le lawˇ kiˍ yaˇ hui ve G'uiˬsha chi maˇ gaˬ. Yawˇ te ve hk'e le yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui te taˍ ve, le yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te hpiˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ ta, ngaˬ hui ve awˬ ta yawˇ hkanˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ laˇ shehˍ hpaˇ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, peu daꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ teˇ ma ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ ma yoˬ law k'o, yawˇ hui ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ le. Yawˇ te k'o yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ te k'o yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve le awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh venˇbaˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ ve le le. Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve, Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve teˇ ka naˆ ehˉ suhˍ, chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ suhˍ g'uiˬ chi awˬ ce, ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ ve k'o, lawˇ kiˬ yaˇ hui ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o, venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ te k'o yawˇ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o, ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ chi tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve. Teˇ law k'oˆ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, peu daꞈ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. K'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lawˇ kiˬ yaˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw yoˬ law k'o, yawˇ te ve hk'e le yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Ponˬ maˇ hpehꞈ le tcuh. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ hpehꞈ g'a le. Yawˇ te peuˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Yawˇ maˇ daꞈ ve te-a k'o, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ve taˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve teˇ ka naˆ ehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi awˬ ce te yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo jiˆ k'awꞈ e ve law k'o, ce ngaˬ hui yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ le, a ma uiˍ ve hk'aˬ hk'e cawˬ uiˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te jaw taˍ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ hk'a piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh lo k'awꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui peu daꞈ kuiˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ laiˉ g'aˇ geh lo zuhꞈ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, yawˇ chi awˬ venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Shu ve awˬ hpawˇ geh tiˉ zuhꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'uiˬ chi yawˇ htaꞈ suhˍ veu laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi hk'e ve chaw lehˬ, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. G'a suh piˇ lawˬ ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˉ lawˉ baˬ pehˍ, uiˍ htaˇ yaˇ miˇ ma tcuh htaꞈ baˬ pehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ leh, haˉ pui suhˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo juˇ tawˆ k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ ma meh maˍ laˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ a yehˇ uiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te law, maˇ yaꞈ law, maˇ tiˇ pehˍ law. Chi pa taw, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ te maˇ tiˇ pehˍ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. K'ai loˬ, teˇ pawˆ k'o venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te. Ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'o venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te, venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha cawˬ, venˇbaˆ hpehˇ hk'a puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui te yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui tehˆ daꞈ a nyi ve teˇ htaˇ, peu daꞈ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ liꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. K'o, yawˇ hui ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ k'awꞈ mawˬ ve chi a ma le k'oˆ k'o, daꞈ ve htaꞈ te leh maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve chaw yaˇ cawˬ le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ, yawˇ hui ve suhˉ jehˬ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve htaꞈ tehˆ daꞈ a nyi le ceˇ. Maˇ daꞈ ve te ve chaw maˇ ve k'o, maˇ daꞈ ve te ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw moˍ naˆ hoꞈ shehˆ ca awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ laˬ hk'awꞈ g'a chehˇ ve yoˬ ceˇ. Tehˆ daꞈ a nyi leh daꞈ ve te ve maˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ hui ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui ve co ha chaw chi hk'e g'a mawˬ ve. K'o, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve hk'aˬ hk'e cawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ ve ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ leh maˇ heˆ, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te g'a leh maˇ heˆ, ngaˬ hui puiˉ leh cheuˬ leh ngaˬ hui bon te puiˉ leh bon te maˇ jaˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve maˇ heˆ. Bon te kaꞈ maˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ, chaw daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh yonˍ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, suh kuiˬ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ chi a shaꞈ teꞈ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve te ve leh maˇ daꞈ ve te ve k'awꞈ tehˆ daꞈ a nyi k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve te ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ ve te ve teˇ chi peu sheh ceh cawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve te ve k'awˇ chi peu sheh cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve ngaˬ hui te laˬ taˉ ve k'awꞈ tehˆ a k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve te ve chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve chi a ciˉ ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ hk'aw lo ngaˬ hui ca tehˆ daꞈ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa yawˇ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chi daꞈ ve te maˇ g'a ve pa taw, maˇ daꞈ ve leh daꞈ ve tehˆ daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve yoˬ law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htehˇ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve co ha chi Awˬ pa G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha chi Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ loꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, lawˇ kiˍ yaˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ law cawˬ ve chi, yawˇ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, suhˍ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo te toˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui ve co ha chi laꞈ haˉ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ naˍ teˇ miˬ niꞈ ceh kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ le, co ha oˇ ve chaw tawˆ k'ai ve. K'o, oˇ kaˬ lo chaw yaˇ teˇ g'uiˬ nyi mawˬ chehˇ ve, ngaˬ a htaˇ hk'aˬ awˬ lawn sha taˇ hk'aw lo kaꞈ nyi k'ai peuˬ le. K'o, yawˇ hui suh peuˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ lo mui a piˇ ve awˬ ha htawnˍ leh g'a mawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn. K'o, ngaˬ hui suh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ ha ku oˇ ve chi a ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve, oˇ ve chi yawˇ awˬ to maˇ heˆ le. Yawˇ awˬ to maˇ heˆ, neˇ haiˬ chaw yawˇ ve awˬ to te leh, yawˇ ve awˬ to hk'e le peˍ pa leh chaw yaˇ htaꞈ yoˬ hpiˇ yoˬ yaꞈ tuˬ le. Chaw suh hk'awꞈ nawˉ le, kaꞈ haˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ haˆ maˇ k'ai mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hui chi hk'e te ve le. Neˇ haiˬ chaw yawˇ ve, yawˇ awˬ to te paˇ te leh hk'e tawˆ la ve naˉ le, chi hk'e te ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e cawˬ ve. K'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo law k'o, suh peuˬ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve chaw k'o laꞈ haˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a ve chaw k'o laꞈ haˉ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ, Laˍzaˍruˆ leh Shaˍhteˇluˆ awˬ lawn. Laˍzaˍruˆ kaꞈ suh k'o laꞈ haˉ le, Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve. Shaˍhteˇluˆ kaꞈ suh k'o laꞈ haˉ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw lo gaˬ ve, teˇ hkui kaꞈ maˇ chehˇ-a. Liꞈ chi hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laꞈ sha paˉ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ hui suh la paˇ neˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ leh nawˬ ngaˬ geh teˇ geh paˍ lehˬ teˇ suh ve co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, a ma le Hkriꞈ yaˇ hui ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o, laꞈ haˉ suh k'o laꞈ haˉ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ chehˇ-oˬ. Ca pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ ve chaw, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha yoˬ, Yeˍsuˆ lehˬ htehˇ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ maˇ yonˍ ve chaw yoˬ law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui pui daꞈ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ lawn le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi hk'e, suh hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve co ha chi awˬ le maˇ daꞈ ve te aˉ ve yoˬ law k'o, hpuiˇ teˇ g'uiˬ, vaꞈ teˇ g'uiˬ, mawꞈ teˇ g'uiˬ hpehꞈ puiˉ ve, hawehˆ teˇ g'uiˬ hpehꞈ puiˉ ve le, chaw lo chaw maˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ, chaw haiˬ teˇ g'uiˬ k'awꞈ paw la puiˉ ve tehꞈ lawˇ kiˍ yaˇ ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui suh ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve co ha lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai laˇ, moˍ naˆ hoꞈ k'ai laˇ, yaꞈ k'aw nyi caˆ ceh cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve chaw teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo iˉ kaˆ hk'a tuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a te ve chaw hk'a peuˬ chi Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ. Daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ kaꞈ, chaw haiˬ kaꞈ chaw hk'awˇ kaꞈ hk'a peuˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, hk'aw hk'e cawˬ te daꞈ jaˇ kaꞈ le, chaw daꞈ kaꞈ chaw keh kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ. Moˍ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ yoˬ. Chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yoˬ liˇ yoˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui dawˇ haꞈ chehˇ dawˇ kawˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ suh hk'awꞈ nawˉ ngaˬ co ha hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo k'ai tuˬ na maˇ suhˍ le. Ngaˬ maˇ daꞈ ve te aˉ jaˇ pa taw, ngaˬ suh hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ ve co ha chi hawehˆ hpehꞈ tuˬ na, peuꞈ meunˍ hpehꞈ tuˬ na le, puiˉ awˬ nyiˇ hpehꞈ tuˬ na maˇ suhˍ kawˆ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ceh awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ tawˆ k'ai ve teˇ htaˇ awˬ yanˇ leh peuˬ ve yoˬ. Ca pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpeh hk'aˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peuˬ htaꞈ hpeh hk'aˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ ta laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ shi uˉ tcuhˍ laꞈ shawnˍ teˇ g'uiˬ g'a k'awꞈ cawˬ sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, a ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ le, tuꞈ ve hkanˍ ve, beˬ ve lawˇ ve, neˇ haiˬ te luꞈ te sheˆ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Lehˬ teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ lehˬ yawˇ awˬ pon laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve leh haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ teˇ k'o ga ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a. Yawˇ hui chaw tuꞈ ve hkaꞈ ve, caˇ nyi lawˇ nyi beˬ ve lawˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ tuꞈ gaˇ tuꞈ ve, awˬ leh meuˇ a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ dawˆ pehꞈ suh teˇ g'uiˬ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. A ma pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh te ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ leh, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui ve co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shi uˉ tcuh laꞈ shaw, awˬ bon laꞈ shaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chi lehˬ, awˬ yanˇ ceh cawˬ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ peu k'ai peu ve law k'o, ngaˬ hui haꞈ yuˬ gaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a-oˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ce suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ chaw loꞈ la ve yoˬ ce. Chaw yaˇ chi a ma pa taw moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a loꞈ e le tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ chi awˬ ce neˇ haiˬ leh yawˇ ve tcuh yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon te hpanˍ taˍ ve yoˬ ce G'uiˬsha chi. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ ce te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu leh te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve pa taw, ce neˇ haiˬ geh teˇ geh yawˇ hui kaꞈ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Suhˉ jehˬ ve chi a ma pa taw, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ le. A ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw na gaˇ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ le. A ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw g'a loꞈ e ve awˬ lawn, liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ taˆ ve chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ loꞈ la htawˇ, miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ, haiˬ ve htaꞈ te ve pa taw, awˬ g'euˆ htaꞈ aꞈ kehˉ yawˇ hui naˆ hoꞈ ve htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Suhˉ taˆ ve chi awˬ ce a ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o ce, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ g'euˆ htaꞈ aꞈ kehˉ naˆ hoꞈ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ ca ma leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ loꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a loꞈ maˇ g'a shehˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha teꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh ce, yawˇ te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ tuˬ awˬ pon, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ G'uiˬsha chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw ce awˬ g'euˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ ceh ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi nyi ve htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ 100% ve awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi 40% ceh cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ leuˉ ve 60% cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ shawˍ baˬ ve chaw yaˇ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, awˬ g'euˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ chi awˬ g'euˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ce, naˆ hoꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ suh ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve co ha le, k'o le, hawehˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a poˬ tuˬ le, to nuˇ to shaˆ le, peuˬ meuˬ ehˉ paˉ chaꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a poˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ suh ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw le, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ciˍ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a poˬ tuˬ yaꞈ puiˉ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ te loˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˍ ve awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te chehˇ ve law k'o, teˇ nyi ngaˬ suh ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ve co ha cawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ga tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ yanˇ cawˬ chehˇ shehˍ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, nyi ma awˬ suhˉ gu pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve co ha cawˬ nawˬ ve awˬ meh cawˬ G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ hk'aw bvuhꞈ keu taˍ peuˬ leh, nawˬ suh ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve co ha cawˬ Awˬ pa G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Suh kuiˬ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve cawˬ, meuˇ naˉ hui ve G'uiˬsha, kaˇ laˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu shu ve G'uiˬsha ngaˬ hui oˉ k'oˍ caˇ puiˉ ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha cawˬ kaˇ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ kaˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ k'ai kaꞈ maˇ bvuhꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha cawˬ a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ g'a ve, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi venˇbaˆ yaˇ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ laˇ shehˍ hpaˇ, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai cawˇ ve, daꞈ ve htaꞈ shiˍ leh te maˇ g'a, maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ leh jaw k'ai maˇ g'a ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, hk'aw e teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo maˇ ponˬ ve, teˇ ha pawˇ seh teˇ laˬ pawˇ seh moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai cawˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha kaˇ laˇ G'uiˬsha maˇ heˆ. Laˇ huˍ naˆ ve meuˇ nuˉ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ na gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ hui venˇbaˆ cawˬ laˇ? Venˇbaˆ cawˬ ve law k'o, nawˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ nawˬ suh teˇ htaˇ nawˬ ve co ha htaꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ laˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon lehˬ shiˍ k'ai laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve yoˬ law k'o, lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ paw tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Lehˬ hawehˆ hpehꞈ na maˇ hpehꞈ na ngaˬ hui dawˇ ha tuˬ maˇ loˍ. Moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a k'ai na, maˇ g'a k'ai na ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ teˇ geh g'a na k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ ve aꞈ kehˉ, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ponˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te ve aꞈ kehˉ maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ kawˆ maˇ ve htaꞈ pa taw, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a shehˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Awˬ pa ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ga hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ nawˬ hpaw piˇ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ hpu uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'aw lo maˇ tawˆ k'ai sheˍ htaˇ nyi ma gu pa leh, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ nawˬ gu pa piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htaˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ-oˆ. Dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve awˬ bon yawˇ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ awˬ pon nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve, awˬ yanˇ naˍ liꞈ awˬ pon nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ chi htaꞈ g'a nyi chehˇ nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha g'a caˇ g'a dawˬ leh, cawˇ daꞈ awˬ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh taˍ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ, a menˬ, a menˬ. Bon jaˇ. Lehˬ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ maˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. สวัสดีครับ Bye bye.